اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈیٹ چھِ آز 26/5/2001۔ کلاس چھُ سیونتھ۔ سبجیکٹ چھُ کٲشُر۔ ٹاپک چھُ کانٛبل۔ ییٚلہِ کہِ زن کانٛبل چھُ اَسہِ اَکھ کلاس پوٚرمُت، ہیپیٹائٹس اے تہٕ ہیپیٹائٹس بی، یہِ چھُ اَسہِ پوٚرمُت۔ آز پرو أسۍ اَمہِ برٛونٛہہ کُن۔ ماسٹر جی، ییٚلہِ کہِ زن جاوید احمد، امہِ نِشہِ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو بٔچِتھ؟ جاوید احمد چھُ پرٛژھان، ماسٹر جی سر، أسۍ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو ہیپیٹائٹس اے نِش تہٕ ہیپیٹائٹس بی نِش کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ پنُن پان بچٲوِتھ؟ ماسٹر جی چھُ ونان جاوید احمدس واپس، ژٮ۪تَس گژھِ تھاوُن۔ اَمیُک مطلب گوٚو یاد گژھِ تھاوُن۔ ژٮ۪تَس مطلب گوٚو یاد گژھِ تھاوُن۔ ژٮ۪تَس گژھِ تھاوُن زِ صفٲیی، پاکیزگی تہٕ شۄژر چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ بٮ۪مارِ ہُنٛد روٚٹ۔ ماسٹر جی چھُ جاوید احمدس واپس ونان، دپان چھُس، بوز سا گوٚبریا، امہِ بٮ۪مارِ ہُنٛد روٚٹ چھُ صفٲیی۔ ییٚلہِ انسان پنُن پان صاف تھایہِ، شفاف تھایہِ، کھٮ۪نہٕ چٮ۪نہٕ برونٛٹھ اتھٕ آسہِ پٹھراوان صاف پٲٹھۍ، سۄ گٔیہِ صفٲیی۔ پاکیزگی، یعنی کہِ کھیوٚن چیوٚن گژھِ پاک، گژھِ کھیوٚن، یعنی کہِ انسان گژھِ کھیوٚن سُہ غذا یُس پاک پٲٹھۍ آسہِ۔ شۄژر، یعنی کہِ انسان گژھِ تھاوُن سورُے پنُن ماحول گژھِ تھاوُن کلیٖن، اصل پٲٹھۍ، صاف تہٕ شفاف۔ چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ بٮ۪مارِ ہُنٛد روٚٹ۔ دپان صفٲیی، پاکیزگی تہٕ شۄژر چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ بٮ۪مارِ ہُنٛد روٚٹ۔ یِموَے چیٖزو سۭتۍ ہٮ۪کو أسۍ پنُن پان بٮ۪مارِ نِش بچٲوِتھ۔ وۄنۍ گوٚو، بٮ۪مارِ نِش بچنُک بہتریٖن طریٖقہٕ چھُ اَمِکۍ انجیکشن کرناوٕنۍ۔ ماسٹر جی چھُ ونان جاوید احمدس، بوز سا گوٚبریا۔ وۄنۍ گوٚو، اگر انسانس بٮ۪ماریو نِش پنُن پان بچاوُن آسہِ، تیٚلہِ پزِ انسانس انجیکشن کرناوُن۔ یہِ چھُ ساروٕے منٛز بہتریٖن طریٖقہٕ بٮ۪مارِ نِش پان بچاوُن۔ تیٚلہِ کیٛاہ پزِ کرُن؟ انجیکشن۔ کم وٲنٛسہِ ہٕنٛدٮ۪ن شُرٮ۪ن گژھن برونٛٹھے یِم انجیکشن کرناوٕنۍ۔ دپان، یِم تہِ لۄکٕٹۍ بچہِ آسن، تِمن پزن لۄکچہِ عمرِ منٛزٕے انجیکشن کرناوٕنۍ۔ گۄڈٕنیُک انجیکشن چھُ شُرِس زٮ۪نہٕ وِزِ یِوان دِنہٕ۔ دپان، یُتھُے شُر زٮ۪وان چھُ، تٔمِس چھُ یِوان گۄڈٕنیُک انجیکشن تَمی وقتہٕ کرنہٕ۔ زٮ۪نہٕ وِزِ چھُ یِوان شُرِس گۄڈٕنیُک انجیکشن کرناونہٕ۔ دوٚیِم انجیکشن گژھِ 2 رٮ۪تن منٛز یُن دِنہٕ۔ دپان، دوٚیِم انجیکشن گژھِ دیُن شُرِس 2 رٮ۪تن منٛز۔ تہٕ ترٛیٚیِم انجیکشن 6 رٮ۪تن ہٕنٛز وٲنٛسہِ منٛز یُن دِنہٕ۔ دپان، ترٛیٚیِم انجیکشن گژھِ دیُن 6 رٮ۪تن ہٕنٛز وٲنٛسہِ منٛز۔ گۄڈٕنیُک انجیکشن گوٚو گۄڈٕنِکی دۄہ زٮ۪نہٕ وِزے، دوٚیِم گوٚو 2 رٮ۪تن اندر اندر، ترٛیٚیِم گوٚو 6 رٮ۪تن اندر اندر۔ یِم انجیکشن چھِ پرٛٮ۪تھ جایہِ دٔستیاب۔ یِم انجیکشن چھِ آسان پرٛٮ۪تھ جایہِ دٔستیاب۔ یِم چھِ آسان بڑٮ۪ن ہسپتالن منٛز تہِ، یِم چھِ آسان لۄکٹٮ۪ن ہسپتالن منٛز تہِ، یِم چھِ آسان ڈسپنسریَن منٛز تہِ، یِم چھِ آسان پرائیویٹ ہسپتالن منٛز تہِ، یِم چھِ آسان پرٛٮ۪تھ جایہِ دٔستیاب۔ بٮ۪مارس پزِ پوٗرٕ پٲٹھۍ علاج تہٕ پرہیز جٲری تھاوُن۔ یُس بٮ۪مار آسہِ، یس ہیپیٹائٹس اے آسہِ یا ہیپیٹائٹس بی آسہِ، تٔمِس پزِ اکھ کرناوُن پننِس پانس علاج، بیٚیہِ پزِ تٔمِس پرہیز تہِ کرُن۔ اگر کانٛہہ کرِ علاج، پرہیز کرِ نہٕ کینٛہہ، تیٚلہِ چھُنہٕ تٔمِس دوا کران کٲم کینٛہہ۔ وۄنۍ اگر کانٛہہ کرِ پرہیزٕے یوت، مگر علاج کرِ نہٕ کینٛہہ، تٔمِس چھُنہٕ سۄ پرہیز کران کٲم کینٛہہ۔ اتھ گژھن دۄنوَے چیٖز آسٕنۍ، دوا تہِ گژھِ آسُن تہٕ پرہیز تہِ گژھِ آسُن۔ ڈاکٹر صٲبس نِش گژھِ مشورٕ، ڈاکٹر صٲبس نِش گٔژھِتھ مشورٕ کرُن تہٕ لیبارٹری منٛز ٹیسٹ کرناوُن۔ دپان، ڈاکٹر صٲبس نِش گژھِ گژھُن، تٔمِس پزِ مشورٕ ہیوٚن تہٕ لیبارٹری منٛز ٹیسٹ کرناوُن۔ بیٚیہِ پزِ اَسہِ لیبارٹری منٛز ٹیسٹ کرناوُن، تاکہِ انسانس یی امہِ وقتہٕ سمجھ، یا انسانس لگہِ پتہ امہِ وقتہٕ مےٚ چھا ہیپیٹائٹس A چھُ ما، B چھُ ما، C چھُ ما، D چھُ ما، یا تمہِ بغٲر تہِ چھُ ما بیٚیہِ کانٛہہ بٮ۪مٲرۍ۔ ہمیشہِ گژھِ تریش گرٛٮ۪کنٲوِتھ چیٚنۍ۔ دپان انسانس پزِ ہر ہمیشہِ تریش چیٚنۍ گرٛٮ۪کنٲوِتھ۔ یہِ گژھِ نہٕ چیٚنۍ، گرٛٮ۪کنٲوِتھ گژھِ نہٕ تریش چیٚنۍ کینٛہہ، کیٛازِ کہِ یہِ چھِ صحت خٲطرٕ مُضِر آسان۔ اگر انسان تریش چیٚیہِ گرٛٮ۪کناونَے، تیٚلہِ چھِ انسانس خطرٕ، أمِس ہیٚکہِ کانٛہہ تہِ بٮ۪مٲرۍ حملہٕ کٔرِتھ۔ مکھن لال، مکھن لال چھُ ونان ماسٹر جیَس، امہِ بٮ۪مارِ ہُنٛد ترٛیٚیِم درجہٕ کیٛاہ چھُ؟ مکھن لال چھُ ونان ماسٹر جی سر، ژےٚ حظ ؤنِتھ امیُک زٕ درجہٕ، اکھ حظ چھُ ہیپیٹائٹس A، بیٛاکھ حظ چھُ ہیپیٹائٹس B۔ سر، ژٕ وَن حظ اَسہِ امیُک ترٛیٚیِم درجہٕ کیٛاہ چھُ؟ ماسٹر جی، یہِ بٮ۪مٲرۍ چھِ اکہِ جراثیم سۭتۍ لاران۔ اتھ چھِ ہیپیٹائٹس C ونان۔ یُس یہِ ہیپیٹائٹس C چھُ، وٕچھ سا گوٚبرا، امیُک ترٛیٚیِم درجہٕ چھُ ہیپیٹائٹس C۔ مگر یہِ کِتھ کٔنۍ چھُ لاران؟ یہِ چھُ لاران اکہِ جراثیم سۭتۍ۔ جراثیم چھُ سُہ کیوٚم آسان یُس نہٕ انسان ننگہٕ أچھو ہٮ۪کان چھُ وٕچھِتھ کینٛہہ۔ یہِ چھُ پٮ۪وان انسانس لیبارٹری منٛز وٕچھُن یا ٹیلیسکوپ یا یہِ مایکروسکوپ سۭتۍ پٮ۪وان وٕچھُن۔ بلکہِ امہِ بٮ۪مارِ ہٕنٛدِس ژوٗرمِس درجس چھُ ہیپیٹائٹس D ونان۔ یُس امیُک بیٛاکھ درجہٕ چھُ، تتھ چھِ ہیپیٹائٹس D ونان۔ تہٕ پٲنٛژمِس درجس ہیپیٹائٹس E ونان۔ یُس امیُک پٲنٛژِم درجہٕ چھُ، تتھ چھِ ہیپیٹائٹس E ونان۔ یِم سارے بٮ۪مارِ چھِ لاگ دار۔ یِم بٮ۪مارِ چھِ لاگ دار، یعنی کہِ یِم چھِ کمیونیکیبل۔ یِم چھِ أکِس انسانس پٮ۪ٹھٕ بیٚکِس انسانس تام ہٮ۪کان لٲرِتھ۔ یِم اگر أکِس انسانس آسہِ، یِم انسان أمِس أنٛدۍ أنٛدۍ آسن، زٕ آسنا، ترٛےٚ آسنا، 10 آسنا، 20 آسنا، 50 آسن، یِمن سارنٕے انسانن ہیٚکہِ ہیپیٹائٹس C، D تہٕ E لٲرِتھ، یعنی کہِ یِم چھِ لاگ دار بٮ۪مارِ آسان۔ یِم چھِ گنٛدٕ آب چٮ۪نہٕ سۭتۍ لاران۔ اگر انسان گنٛدٕ آب، اگر انسان گنٛدٕ تریش چیٚیہِ یا کاڑنہِ تریش چیٚیہِ، تیٚلہِ چھِ ہٮ۪کان انسانس ہیپیٹائٹس C لٲرِتھ، ہیپیٹائٹس D لٲرِتھ، ہیپیٹائٹس E لٲرِتھ۔ یِم بٮ۪مارِ چھِ ہٮ۪کان انسانس حملہٕ کٔرِتھ۔ بالغ انسان، زنان ٲسۍتن یا مرد، چھِ لاگ لدٕ سۭتۍ خانٛدر کرنہٕ سۭتۍ تہِ امہِ بٮ۪مارِ ہٕنٛدۍ شکار سپدان۔ دپان یِم بالغ انسان آسان چھِ، یِم میچور انسان آسان چھِ، دپان اگر ییٚلہِ زنہِ تہٕ مٲہنِس خانٛدر کران چھِ، دپان اگر زنہِ اوس ہیپیٹائٹس C یا ہیپیٹائٹس D یا ہیپیٹائٹس E، اگر زنہِ اوس، تیٚلہِ ہیٚکہِ یہِ مردس تہِ لٲرِتھ، یَس مردس سۭتۍ یہِ خانٛدر کرِ۔ اگر مردس اوس، ییٚمِس زنہِ سۭتۍ یہِ خانٛدر کرِ، دپان تیٚلہِ ہیٚکہِ یہِ تٔمِس زنہِ تہِ لٲرِتھ۔ اس لیے چھُ پٮ۪وان خانٛدر کرنہٕ برونٛٹھ پٮ۪وان ٹیسٹ کرُن، أمِس ما چھِ کانٛہہ بٮ۪مٲرۍ۔ یِمن بٮ۪مارٮ۪ن روٚٹ کرنہٕ خٲطرٕ چھُنہٕ وۄنۍ کانٛہہ انجیکشن درٛامُت۔ دپان ہیپیٹائٹس C، ہیپیٹائٹس D تہٕ ہیپیٹائٹس E، امہِ خٲطرٕ چھُنہٕ وۄنۍ کانٛہہ انجیکشن درٛامُت کینٛہہ۔ جاوید احمد، جاوید احمد چھُ ونان ماسٹر جیَس، ییٚلہِ نہٕ وۄنۍ کانٛہہ انجیکشن یِمن بٮ۪مارٮ۪ن ہٕنٛدِ علاجہٕ خٲطرٕ بنیومُت چھُ، تیٚلہِ کیٛاہ زن کرو أسۍ سر؟ اگر نہٕ وۄنۍ یِمن بٮ۪مارٮ۪ن خٲطرٕ کانٛہہ انجیکشن چھُنہٕ درٛامُت کینٛہہ سر، تیٚلہِ کیٛاہ پزِ اسہِ کرُن؟ ماسٹر جی، وٕچھ سا گوٚبریا، تھاو سا گوٚبریا مےٚ کُن نظر، بہٕ وَنے ژےٚ، تُہۍ کٔرِو احتیاط۔ احتیاط مطلب گوٚو، تُہۍ بچٲیِو پنُن پان۔ کَمہِ نِش بچٲیِو پنُن پان؟ یعنی کہِ تُہۍ مہٕ ٲسِو بیٚہوان تِمن اِنسانن نِش کینٛہہ، یَس اِنسانس زُکام آسہِ، یَس اِنسانس چھٲتۍ خراب آسہِ، یَس اِنسانس تپھ آسہِ، خبر یہِ ما آسہِ یِمن بٮ۪مارٮ۪ن ہُنٛد شِکار۔ تٔتھۍ چھِ وَنان احتیاط۔ پنُن پان تھٲیِو تِمن اِنسانن نِش دوٗر۔ گنٛدٕ آب مہٕ ٲسِو چٮ۪وان کینٛہہ، یعنی کہِ تریش ٲسِو چٮ۪وان گرٛٮ۪کنٲوِتھ، تٔتھۍ چیٖزس چھِ وَنان احتیاط۔ گرٕ تھٲیِو صاف، یعنی کہِ پنُن گرٕ تھٲیِو صاف، یعنی کہِ پننِس مکانس أنٛدۍ أنٛدۍ مہٕ تھٲیِو ژھۄٹھ کینٛہہ، پننِس آنٛگنس أنٛدۍ أنٛدۍ مہٕ تھٲیِو لژھ کینٛہہ، پننِس آنٛگنس أنٛدۍ أنٛدۍ مہٕ تھٲیِو گندگی کینٛہہ۔ سُے گوٚو پنُن گرٕ صاف تھاوُن۔ اوٚنٛد پوٚک تھٲیِو صاف، یعنی کہِ پنُن گرٕ تھٲیِو أنٛدرٕ تہِ صاف، پنُن گرٕ تھٲیِو نیٚبرٕ تہِ صاف، پنُن ماحول تہِ گژھِ صاف روزُن، پنُن گام تہِ گژھِ صاف روزُن، سُے گوٚو پنُن اوٚنٛد پوٚک تھٲیِو صاف۔ ہمیشہِ چیٚیِو گرٛٮ۪کنٲوِتھ ترٛیش، یعنی کہِ ترٛیش گژھِ چیٚنۍ کنٹِنیوٗ گرٛٮ۪کنٲوِتھ۔ ڈاکٹر صٲبس نِش ٲسِو مشورٕ کران حٲصِل۔ ڈاکٹر صٲبس نِش ٲسِو رٮ۪تہٕ پتہٕ رٮ۪تہٕ گژھان، تٔمِس ٲسِو ونان، "ڈاکٹر صٲب، مےٚ کر حظ ٹیسٹ، مےٚ حظ چھُ باسان یِتھ کٔنۍ گڑبڑ۔" ڈاکٹر صٲب آسہِ ونان تورٕ مشورٕ، اَسہِ کیٛاہ پزِ کرُن۔ ورزش ٲسِو کران، یعنی کہِ ایگزرسائز ٲسِو کران۔ صُبحٲے ٲسِو وۄتھان، ٲسِو کران مارننگ واک، تَتھ چھِ وَنان ایگزرسائز، چھِ وَنان تٔتھۍ، ورزش چھِ وَنان تٔتھۍ۔ رٕتۍ اخلاق ٲسِو ورتاوان۔ رٕتۍ اخلاق مطلب گوٚو، أسۍ چھِ اکھ أکِس سۭتۍ کران کَتھ، اَتھ چھِنہٕ وَنان رٕتۍ اخلاق، یہِ تہِ رٕتۍ اخلاق، مگر رٕتۍ اخلاقس منٛز چھُ یِوان واریاہ۔ اِنسانس گژھِ نہٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ غلط سمبنٛد آسُن کینٛہہ، تٔتھۍ چھِ وَنان رٕتۍ اخلاق تھاوٕنۍ۔ اِنسانس گژھِ نہٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ غلط تعلقات آسٕنۍ کینٛہہ، تٔتھۍ چھِ وَنان رٕتۍ اخلاق، گوٚو سُے۔ اگر تِم چیٖز ٲسِس، تیٚلہِ ہیٚکہِ اِنسان یِمن بٮ۪مارٮ۪ن ہُنٛد شِکار گٔژھِتھ۔ بٮ۪مار سُنٛد ژھیوٚٹ مہٕ کھیٚیِو۔ یُس تہِ کانٛہہ بٮ۪مار آسہِ، چاہے چھٲتۍ آسیا خراب، زُکام آسیا، یٔڈ آسیا دود، اُلٹی آسیا یِوان، کانٛہہ تہِ دود یَس تہِ آسہِ، یُس تہِ دود آسہِ، یَس تہِ یہِ دود آسہِ، یُس تہِ یہِ بٮ۪مار آسہِ، تٔمۍ سُنٛد ژھیوٚٹ گژھِ نہٕ زٕہٕنۍ کھیوٚن۔ کٲنٛسہِ تہِ بٮ۪مار سُنٛد ژھیوٚٹ گژھِ نہٕ کھیوٚن کینٛہہ، کیازِ کہِ یہِ ما آسہِ سُہ بٮ۪مار، یَس تِژھ کانٛہہ بٮ۪مٲرۍ آسہِ، یۄس بیٚکِس لٲرِتھ ہیٚکہِ۔ نَم ٲسِو کاسان، یعنی کہِ نَم ٲسۍزیو ژھٔٹۍ تھاوان، نَم ٲسۍزیو نہٕ زیٖٹھ رَچھان کینٛہہ، کیازِ کہِ نَمَن منٛز چھِ ہٮ۪کان غلاظت روٗزِتھ، نَمَن منٛز چھِ ہٮ۪کان لَژھ روٗزِتھ۔ ییٚمہِ وقتہٕ تُہۍ بَتہٕ کھٮ۪وان چھِو، ییٚمہِ وقتہٕ تُہۍ سیُن کھٮ۪وان چھِو، تَمہِ وقتہٕ چھُ یہِ اِنسان سٕنٛدِس جسمَس منٛز وَسان، یہِ چھُ نَمو منٛز نیران تہٕ وَسان چھُ اِنسان سٕنٛدِس جسمَس منٛز۔ وۄنۍ گوٚو، بٮ۪مارَس اَتھٕ لاگنہٕ سۭتۍ یا ہوا چٮ۪نہٕ سۭتۍ چھَنہٕ یہِ بٮ۪مٲرۍ لاران۔ وۄنۍ گوٚو، اگر کانٛہہ کرِ کٲنٛسہِ سۭتۍ ہینڈ شیک، تیٚلہِ چھِنہٕ ہٮ۪کان یہِ بٮ۪مٲرۍ لٲرِتھ کینٛہہ۔ اگر کٲنٛسہِ سۭتۍ اَتھٕ رَلاوو یا کَلَس دِموس پھَش، دَپان تیٚلہِ چھِنہٕ ہٮ۪کان یہِ بٮ۪مٲرۍ لٲرِتھ کینٛہہ۔ یا یہِ چھُنہٕ ہواہَس منٛز تہِ یہِ بٮ۪مٲرۍ کینٛہہ، یہِ زَن وَنو، یہِ چھُ ہواہَس منٛز تہِ، نہ، ہواہَس منٛز تہِ چھِنہٕ یہِ بٮ۪مٲرۍ کینٛہہ۔ تیٚلہِ کیٛاہ چھُ یہِ؟ تیٚلہِ چھُ یہِ ناصاف آب چٮ۪نہٕ سۭتۍ، یعنی کہِ گنٛدگی پھٲلاونہٕ سۭتۍ، مٔکریر پھٲلاونہٕ سۭتۍ، دَپان یِمو چیٖزو سۭتۍ چھِ ہٮ۪کان یہِ کامبل پھٔہلِتھ۔ اگر کٲنٛسہِ اِنسانَس کامبل ٲس، پَتہٕ درٛاو یہِ کۄلہِ ڈٔنٛڈِ پٮ۪ٹھ درٛاو یہِ نٮ۪بر، أمۍ کوٚر لۄکُٹ پیشاب کوٚرُن، یہِ لۄکُٹ پیشاب ووٚتھ کۄلہِ منٛز۔ دَپان یِم تہِ نفر بۄنہٕ کَنہِ آسَن، یِم آسَن ترٛیش چٮ۪وان، یِم آسَن پَلو چھَلان، یِم رَننا بَتہٕ، یِم کَرنا چاے اَمہِ آبہٕ سۭتۍ، دَپان یِمَن بٮ۪مارَن گژھِ ساروٕنی تیٚلہِ کامبل۔ اگر اَکھ نفر کۄلہِ بیرِ پٮ۪ٹھ نٮ۪بر نیرِ، اس لیے گژھِ نہٕ کۄلہِ بیرِ پٮ۪ٹھ زٕہٕنۍ تہِ نٮ۪بر نیرُن، کیازِ کہِ اَمہِ سۭتۍ چھِ ہٮ۪کان بٮ۪مٲرۍ پھٔہلِتھ۔ اَصٕل میانیو گوٚبریو، اوٚتام آسیو تۄہہِ سمجھ آمُت۔ وۄنۍ چھِ اَسہِ کینٛہہ سوال۔ کاملہِ ہٕنٛدِ کٔژ قٕسم چھِ؟ کاملہِ ہٕنٛدِ کٔژ قٕسم چھِ؟ سارنٕے قٕسمن ہٕنٛدۍ ناو لیکھِو۔ یعنی کہِ کاملہِ کٔژ قٕسم چھِ؟ اَتھ چھِ پانٛژھ قٕسم، مگر پانٛژھ قٕسم وَنہٕ بہٕ، مگر ناو لیکھِو تُہۍ پانے۔ سوال نمبر 2، کامبل بٮ۪مارِ ہٕنٛز علامژ، کامبل بٮ۪مارِ ہٕنٛز علامژ کم چھِ؟ شاباش گوٚبرِ، کامبل بٮ۪مارِ ہٕنٛز علامژٕ کم چھِ؟ تہِ چھُ مےٚ اوترٕ ووٚنمُت۔ کیٛاہ چھِ؟ أمِس گۄڈٕنِچی وَنہٕ بہٕ، أچھَن لیٚدریر پھیرُن گۄڈٕنیُک۔ ترٛیٚیِم سوال چھُ، کامبل کِتھ کٔنۍ چھُ پھٔہلان؟ یعنی کہِ کامبل کِتھ کٔنۍ پھٔہلہِ؟ یہِ کِتھ کٔنۍ چھُ پھٔہلان أکِس اِنسانَس پٮ۪ٹھ بیٚکِس اِنسانَس تامَتھ؟ سوال نمبر 4، کامبلہِ نِشہِ بچنہٕ خٲطرٕ کیٛاہ پزِ کرُن؟ اگر اَسہِ کاملہِ نِش پنُن پان بچاوُن آسہِ، یا پنُن ماحول آسہِ بچاوُن، یا پنُن گام آسہِ بچاوُن، تیٚلہِ کیٛاہ پزِ اَسہِ اَمہِ خٲطرٕ کرُن؟ بس، وٕنکیٚس گوٚو یُتُے۔